Chex kotiyoxhnhe paxoj an yinh hune' q'inalil ti' xin, yinh sb'i skonhob' ab'xub'al Popti', chijapaxilto hune' kotiyoxhb'al teyet yinh hune' q'inalil ti'. Chijohtajnhe paxoj ninoj chal tu', tzet yepaxikoj munil yinh skuyb'anil, stz'ib'nhab'anil jab'xub'al Popti'. Yuxin yinh hune' q'inalil ti' xin ay paxoj juxhtaj Alex kok'atanh. Yunhe xin yaq'ni paxoj ninoj johtajnhe tzet kaw yekoj hune' munil ti' jalni naib', hune' kuyum b'oj xin yet servidores públicos jalni naib'. Sti'apaxiloj tzet kaw yelapnoj jal yejalni. Yaja' yuch'antiyoxh tawet xin wuxhtaj Alex chawa'ni paxoj q'inal, oximi xin tak'ulnhe hawena chal tu'. Yuch'antiyoxh tawet wuxhtaj Ubaldo. Chintiyoxhli pax teyet hantaj hex chonh yil yinh hune' q'inalile ti'. Oximi yaknhe ti' heye pax hunxa. Yuch'antiyoxh tawet chawa'ni pax nian q'inal ti' jet yu koti'nipaxilto teyet tzet jepaxkoj yinh hune' majan kuyum ti'. Ta chal tu' wuxhtaj Alex koq'anb'e paxoj tawet haywanh mi mak ma'ok yinh hune' kuyum ti'. Yinh hune' kuyum ti' chal tu', etza hune' yoxk'alwanh heb' ya' munlawom yet tej nha munil x'ok tz'ajo hune' kuyum ti', hak tu' sb'isil heb' ya' xin x'ok tz'ajo hune' majan kuyum ti' chal tu'. Maktaj mi xawetk'ulnhe yinh hune' nin kuyum ti'? Yinh hune' kuyum ti', xjetk'ulnhelo heb' ya' kuywawom ch'a'ni kuyum yinh skab' kalan, xjute jalni heb' ya' docentes del nivel medio, ay heb' ya' chmunla yinh básico, b'oj pax diversificado, heb' ya' tu' xjetk'ulnhelo yinh hune' majan kuyum ti'. B'oj ham chati'paxiloj ninoj jet tzet xu st'inhb'alo hune' munil ti' b'oj xin maktaj xawetk'ulnhe yinh hune' kuyum ti'. Hune' kuyum ti' xin xt'inhb'aloyi tato yilal yijni sb'a yinh kanheb' kuyumal, haxkam hak ti' yeti ab'ix tzet chu yijni sb'a kanheb' kuyumal, yuxin etza hunun x'ahaw xij sb'a hunun kuyum ti' xol heb' ya' kuywawom ti', etza lapan heb' ya' chmunla yinh nivel medio ti', ay heb' ya' x'ok tz'ajo, ay heb' ya' chmunla b'etet Ewan Nha, ay heb' ya' chmunla b'etet Axola', ay pax heb' ya' chmunla b'etet Puxub', heb' ya' tu' x'ok stz'ajo hune' kuyum ti'. B'oj xin hunxa wak'am tato chatiloj ninoj tzet xu yijni sb'a hune' munil ti' b'oj xin haywanh mak x'ok yinh hune' kuyum ti'. Hune' kuyum ti' xij sb'a yul tik'a pax txim ab'ix, yu haxkam johtaj tato mach chu koyamb'an pax kob'a, yuxin xt'inhb'aloto yinh hak tu' yul txim ab'ix, yinh hune' programa ti', xexte jab'inaj teyet tato Zoom b'ay xij sb'a. Yuxin at b'ab'el xonhmunlayi, b'et tu' xtiloloj tzettaj jeltzoti' ay ti', b'et tu' xkot'inhb'a x'ok heb' ya' stz'ajo, stanhkoj hunun kuyum, kat ja'nipaxtoj nixhe smunil heb' ya' yinh hune' plataforma xjal pax Classroomal, b'et tu' cha'toj munil, b'et tu' chiti heb' ya', spajtze heb' ya', kat ya'nipaxti heb' ya' jet xjute jalni, kat b'et tu' tik'a xkopich'paxkanoj, kat komeltzonpaxtoj tet heb' ya', hak tu' xu smunlanhelo hune' kuyum ti', yunhe ya'ipnhen pax heb' ya' yohtajb'al yib'anhilo yetwanb'al anma mach wesoj. Kaw yuch'antiyoxh xin wuxhtaj, timi tato ay hunujxa nin tzet chawoche hawaq'b'ilnhe yib'anhiloj nian jab'ix munil mato ay hunuj nin tzet chataq'ay. Tet heb' ya' munlawom yet tej nha munil, tet heb' ya' chintaq'ayan tato yilal yohtajnhen pax heb' ya', chejab'um ay ti' tato ay tzettet jetwanb'al hayonh anma machonh wesoj ti'. Yuxin kaw yilal tato xjaq'b'ilnhe johtajb'al hayonh munlawom onh yet nha munil, haxinwal mach b'ay chonh malan, xjute jalni mach chonh malan yul sat nha munil, mach chonh malan yinh sat anma, haxkam ay tzettet kaw yilal yelwan jinh hununonh hayonh munlawom onh yul tx'otx' Xeq'a', yunheb'al hak tu' k'ul chu yijni sb'a nink'an komunil. Kaw yuch'antiyoxh xin wuxhtaj. Tato chal tu' hak ti' yepaxikoj munil yinh skuyb'anil, stz'ib'nhab'anil jab'xub'al Popti', b'oj xin tx'ihal anma maktaj x'ok tz'ajoj munil.